محمد، محمد. هۆی، ئەم کێ کوتت؟ خاڵو شکرە. ئەلۆ، خاڵو شکر. محمد کاکە، خاسیت؟ سەرچاو، فەرموو. 3 کێلو تەماتە، دووان خەیار، دوو پەتاتە، کویلەکە، خەس، تخدا فلفل شرین، ئا لەی شتەیلە، یعنی، فلفل شرین و خەس و گەزەریش بوو بە قوربانت دێن. یەکی لە مێوانگان حەز کەد لە گەزەر و یەکی حەز کەد لە خەس. ئا، پرتقال دو سێ کێلو، 2 کێلو پرتقال، دووان لالەنگی. وەڵا خاڵو شکر، باوگم دی یەک ربع کێلو قەرز وەپید نایەد. ئەرا براگەم، ئەرا؟ ئەوە نییە خاڵو قارەمان 400 هەزار قەرز کشیدارەو؟ چەیشید؟ خاڵو قارەمان قەرزەگانی هاوردەو؟ چەنی بی؟ 400؟ لە کورە هاوردە ئی پارە؟ بەس بیشە بیبزی خەوەر بێ من، بزانە لە کورە ئی پارە هاوردیە. وەڵا نیەزانم پارەی فرەی ئەرای دەرچیە، یمکن زەوی مەوی فروشتیە. خوا حافیز. خاڵو قارەمان، ئەوە هاتم. وەرە سەرا دەرچویەس. مەشروع فرە خاسی هەیە. فکرەی فرە خەتەریگە، بیر بڕەسمە پی.